So without wasting time, let's get right in the topic of the day. We're going to speak about love and unity. Orusuvero toho, iya, okukara pamwe, okutjindasana, okuzarasana, especially omundu tji u ri mouye wopendje, poo ngahino omundu muza mumwe ngu ri kouye wopendje. Today I'm just going to be specific, I'm very sorry, even though the same tips I'm going to apply in any other place for now. Okay, so let's get right into the topic. Matu hungire ohunga norusuvero, we're talking about love and unity. When you look at the word itself, love, orusuvero, is a verb. Ovaingirisa ave tja vi, it's a verb. So it's a doing word. Okutja tji wa suvera omundu nu, ko mo tji nyo uriri kutja, "Mbe ku suvera," posi ya it's the actions that come with it, nḓu ya risa kutja vi, tjiri mba suvera omukwetu. Iya, okutja mba tja toho ndino ndi me rire selfish uriri tjinene. Me hungire ongano, me hee tji u nomusuverwa poo muza mumwe ngu ri kehi ropendje poo nao, iya, poo kweṱe oveni noho mbu tu ri, me hee, mbu tu ri toho mbu tu hupira mouye wopendje, kutja ngatu tjindasane vi nu ngatu zarasane vi, otja ovandu mbu tu ri kokure nokonganda toho, family zetu ze ri konganda noho, iya. Iya, otjiṋa otjitenga mba tja orusuvero, ngatu suverasane. It's important that we love one another, ngatu tjiwasane. You know, atu ha kara notjiṋa kutja vi, mbe ya kouye wopendje, me hee opuwo ami nomihoko vyarwe uriri, mara omuini wa zemba poo ko mingela novandu voye poo nao. I think it's important kutja vi tu pahasane, tu tjiwasane noho. Ovandu tjiva noho u kazuva uriri kutja ngahino ko Facebook kutja, mbwae, karive wa ṱu poo nao, poo u muna oviperendero vyomundu. Tji u tja, oo, nu omundu wa pi? Nangwari wa ri omuramwe, omuṱena kwe, nangwari, yeah, things like that. So it's important kutja tu pahasane, tu tjiwasane mouye wopendje. Nandarire tji wa munu omundu, nandarire mombesi, ma hungire eraka roye, o ha tara nguini kutja, oh no, tjikwaye, tjikwaye, iya. U kaha pite toho poo nao, me hee kutja ngatu suverasane, ngatu tjiwasane. Iya, ngatu suverasane noho. Like I said, it's a verb. Mokusuverasana, okuryangerasana, to try and connect with one another, nokuvaterasana toho momiano pekepeke. Kutja omundu wa hepa okamboroto, poo ngahino ma hepa okuhorerwa ozoshifta kutja ze ri pi, poo ma hepa ombatero nouṱure, poo nozombapira, poo advice, poo nao, so that we can be there for one another. The second thing, number two, bear with one another. Pe ya rumwe nu pe na mbu mave tja vi, mbwae, ina mbi okusuverasana mbyo, ovandu vandje mba rora okuveryangera, mba rora okuvepaha, posi ya me hee, kave kotora orusuvero ndo noho, poo kave ndji paha, owami ngu mbi tona ongoze uriri poo nao nu. So we need to bear with one another. Matu hepa okutjindasana. Ongwaye? Mena kutja vi, we come from different homes, twa za konganda pekepeke, iya, twe kura omuano pekepeke noho, kamundu auhe ngu u yenena okutjinda omundu poo okusuvera omundu, poo noho, omundu auhe mo kara mo tono ongoze komundu warwe, mape ya noho they may not really reciprocate that. Posi ya ove o urwa. Ngatu tjindasane, ngatu tjiwasane kutja ngahino omukwetu u noweakness nḓa, omukwetu u noweakness karive, posi ya kutja tu zuvasane, ondi tji me, ngahino tji me hupu nomukwetu momuano mbwi poo nao. So ngatu tjindasane toho, tu tjiwe kutja we are not all the same. Again, like I said, me ungurisa Otjiingirisa, we come from different backgrounds, poo nao omuano mbu twe kurisiwa. Iya, ndu tja novandu mba tatumisiwa noho mo life, nangwari okusuvera omundu warwe poo kutjita i rira ouzeu poo nao. So ngatu tjindasane. Number three, ngatu isirasane. Kanango, ami mba pyenenina uriri, wati, wati, ngatu isirasane. Tji tu ri mehi ronganda is very important, mena rokutja otja omundu noho nu mbu mwa za mezumo ramama umwe poo nao, poo ma paha pe ya ave pose, pe ya ve tjiti vi, ave ferskela, poo nandarire ovandu mba suverasana ve ri morusuvero, pe ya ve pose poo nao, posi ya it's important kutja vi tu isirasane. Mo life tji matu kaenda, matu kara amatu yata ngahino, mape ya u yata kokuṋwe kwomundu warwe poo nao, mape ya u zunḓa omundu warwe poo nao, omundu warwe e ku zunḓa, posi ya ounahepero kutja vi tu isirasane. So okutakuma rukwao ame kotoka mbo, let us forgive one another, nokuhina kutja, ayee, otjikando tjina mbe mu isirire. Let us just forgive one another, tu kaende pamwe morusuvero, tu kambure omake, tu kamburasane omake, tu kaende morusuvero. Ondi ouye mbwi kau na muinyo, arikana. Iya. Number four, otjiṋa otjitjaine, to support one another is important. Kandjasana ohambwarakana, ku poo vya puka otjihera ora kutja tjike is to support one another, to, whether it's emotionally. The truth is, tjiri tji twa ryangerasana and we connect with one another, mo ka realize kutja tjiri nu, mo kamuna kutja pe novandu mbe pitira moviṋa ovingi pekepeke, mbi tu ha tjiwa noho. U muna omundu ngahino tja piti mo live-in, poo tja piti moviungura, mehee ma smile, ma munika nawa, wa zara ozombanda nḓo zo designer, wa tjiti vi, ohee kahee, poo nao, poo kata ka kata, ondeni ka ndeni, toho omundu ndja zara, ma munika nawa, ma smile, ma tjiti vi, nu posia rumwe omundu ngo nu u pitira moviṋa ovizeu mbi u hi na mo katjiwa. Ngahino u ri nozo depression poo nomauzeu noho karive toho omuini momuinyo ngu mape ya a ha yenene okuhungira kovandu avehe poo nao toho, for different reasons. Okutja tjiri nu, it's important kutja vi tu supportasane, tu ryangerasane, tu supportasane nandarire emotionally, just to be there for one another, even financially. Tji mo yenene okuvatera omukweṋu, nandarire kutja oka £20 poo okakwaye, go ahead and do it. Mehee toho in every way possible. Otjiṋa tji mbe rihonga novandu mbo, ova Asian hapo. Ovandu mba nu ve supportasana, otji ve kamburasana omake. Ovandu mbo mave raerasana kutja vi, hambo ve kara nozohahende zawo, ve kara nozonganga zawo, omuano nandarire tji va zuu kutja vi pe no food bank mbena, pe novikurya mbi mavi yandjewa mbena, pe nozombanda mbi mavi yandjewa mbena, poo pe nombatero yaye, poo ngahino pe nozo college nḓu maze kambura ovandu, poo oviṋa mbya sana ngo nu, ovandu mbo ve vaterasana, ave advisasana, mara eṱe uriri nu. Pe nomurumendu umwe ngu mba tarere ko YouTube ngwa pura kutja vi, omuzoozu nu omu Nigerian, a pura kutja vi, hapo ongwaye nu eṱe ovazoozu tji tu ha supportasana? Ko no munu nandarire kutja pe noka agency mbena nu o raere omukweṋu, o tjangere komukweṋu. I karira otjiṋa tjokutja, ayee, ami noho hi na kuvanga kutja, mehee, mbi noka agency kandje, posia hi vanga kutja ku ke ure Ovaherero, poo ye, poo ye. I understand, ngahino, for different reasons, ngahino wa ri no experience kutja ngahino ve tjita vi, ve tjita vi poo nao nu, but it's important kutja vi tu supportasane and to signpost each other kotuveze ku tu no. Mbwae mba mape munika okakwaye mba, mbwae ka rorere mbena, mbwae mbena pe noka agency, mbwae. Hambo noho tji wa i koka agency u ke ritjinde nawa noho kutja u ha kazunḓa ena rOvaherero avehe noho kutja, ami ndu ku kutja Ovaherero ondi ve ri nai na nai. Yeah, so it's important tu supportasane in every way, ozo opportunity nḓu maze arise, noku advisasana kutja, mbwae, mbena pe noka college ku make kambura ovandu nai na nai, mbena pe noka college ku make hongo Otjiingirisa, mbena pe noka opportunity ngahino kokurihonga ounesa poo kena nao. Iya, ouṋa pekepeke toho okuyandjasana ondunge kutja vi tu ritunge pamwe toho. Mbwae, mbena pe noka opportunity ngahino pe nozohauto nḓu maze randwa poo ozoingina zoku exporta ko Namibia. Oviṋa pekepeke toho, mena rokutja outumbe toho ko no mana ozo shifta, ko no ungura erike noho o mana poo nao. So it's very, very important. Mbi ri pongapi? Number 5 toho, mutu noho mba ṱunu ko. We have been speaking about oku advisasana. It's very, very important. Number 6, stay connected. So it's important to stay connected kuna ovandu voye. Suvera ovandu voye, nu technology has made it so much easier kutja vi we can call each other on WhatsApp, we can call each other on Viber, on Instagram, however, kozo Messenger no ye nu. It's so easy oku connecta and to call one another nokusuverasana, just to check up on your people, kutja omundu u ri vi toho, omundu woye toho kutja u ri vi toho, ngu mu hungira eraka rimwe poo nao. So it's very, very important. Yeah, hambo noho another thing that is important, number 7, mba tja just ask. Okutja ove noho, nu otjomundu ngu ri kokure nokonganda, nu mo tjiwa kutja u novandu voye va Namibia, nu paha o circle yovandu noho mbu mo munu kutja vi, ingwi ma yenene okurira ombatero kwami, ami me yenene okurira ombatero komundu ngwi in such an area, and then you just ask, you know, just ask tji mo hepa ombatero. There are certain people who you know kutja vi mbwae nu, tji mba approacha nai nu, nomboyo kandje nga nu, ma yenene okundjivatera. I've had strangers mbu mbi he i mave ndji inbox okundjipura otjiṋa, poo okupura o advice karive, poo ombatero karive nu, and where I can, I have helped. Mena rokutja vi omundu ngo nu wa finda momuinyo we kutja mbwae tjiri tji mba i ku Lisa nu mape ya e munu ombatero ndjo. So there are certain people kutja vi that you can reach out to, kutja ko advice hapo, mbwae, hi yende pi mbena, poo hi tjite vi, o ha kara mouye wopendje nu, au wa depressa, au nozo problema, poo au noviṋa mbi mo hepa ovandu voye, and mehee o he rikarere toho, in other words, o he rikarere. And eṱe mbarwe noho, when the fellow people reach out to us, ngatu rire toho ovandu mbu tu ri available, and matu vanga okuvatera toho. Nguno ve ka uta orona, nu mo life ndji nu tu hepasana. We need each other. Kutja u nozo degree zoye, poo u novikwaye vyoye nu, at the end of the day, mo hepa omundu. Kutja omundu ke ya hongwa pove, poo omundu wa tumba pu pe ṱeki vi, poo wa tjita vi nu, poo wa za ko family ndji ri vi nu, mo life ndji nu tu hepasana. You cannot do it on your own. What is the other thing? Tjarwe otarget onene mutu, which was also the main purpose for this video today, which is the last thing that I'm going to talk about. Me vanga okuhungira ku novasuverwa vetu arikana novazamumwe vetu mbe ri konganda koNamibia. Okutja i tje tjike, mbi nu kaṱiṱi mbyo. Me vanga okutja vi, orusuvero ndwi nu noviṋa avihe mbi mbi me hungire mbi nu, hi nokuhungira kovandu mba ngahino mbe ri kouye wopendje, kutja mo America poo mo Canada uriri, kutja ngave tjindasane vi nu, poo zo Russia nozo Ukraine noviye nozo Germany noviye toho, hi nokuhungira ku wo uriri kutja vi ngave tjindasane vi. Ounahepero tjinene noho nu, kweṋe mbu mu ri konganda, okutjiwa kutja vi eṱe nguno ngwi, mape ya mozo Facebook atu munika nawa ozowerewere noviye. Mape ya kahino omundu wa haama mozo Facebook live, va zara ozombanda ozombwa, mave nu ovikariha vyondiru, poo pomukandi va kondisa ozombanda pekepeke, va pwa, va tjita vi nu, and o conclude kutja vi imbo ovandu mbo ve hupa o life ombwa, ve ri nawa. Poo ngatu ise oviṋa mbyo vyokutja vi okutona ongoze nu komundu woye ngu ri kouye wopendje nu, indu tji mo hepa otjimariva. Okutja sometimes nu tu tjiwa kutja vi at karive, ke ndji tonene aruhe. Tji ma tono nai, okutja kahino ku nomundu konganda ngwa ṱu, poo ku nomundu ngwa vere. But the most common thing, tji mo katonenwa ongoze rumwe, i karira kutja vi, mbwae arikana, tu hindira okamariva nai oka 50 pound. Ke hungirwa mozo pound noho arikana, kake hungirwa mozo Namibian dollar, kutja mi tja kahino okirira okaṱiṱi toho. Kuno pa kutja eyo, ndji hindira eyovi, eye me ku tja oka 50 pound. Oka 50 pound ngo nu, okukemuna nu ouzeu. O life mo UK nu kambupu nopokaṱiṱi. Omitanda muno nu, novandu muno, ve ungura omutenya nouṱuku, okuungura oviungura noho nu mbi ri ovizeu, okuyenena okumuna opondo ndjo. Nu ovandu tjiva noho ve kara moviungura rumwe, uri omweze ke ya rora okupita poo nao, ke novandu mbu mave hakaene okuyora, poo kupupuruka momuinyo uriri. Otji u muna omundu woye konganda tji me ku tonene ongoze, noho tji u kara no, tji u muna kutja vakwetu aunty katjikwatjike poo katjikwatjike, o feela nawa poo omo katjikwatjike, o feela kutja vakwetu mba tonenwa ongoze, mara tji wa zu nokutonenwa ongoze nu, ominute mbari uriri, handje ovisuve vyawo. Ta mundu noho ongwa mesa poo nao posiya me ku raere kutja vi, yee, oviṋa ovizeu konganda. We understand kutja vi things are hard back home. Mara ounahepero nu okusuvera omundu woye ngu ri konganda, I mean, ngu ri kouye wopendje. Sometimes nu tonee ozongoze nu, amu tja vi, mba tono okukukorisa uriri muatje wandje, poo muṱena kwandje, poo muramwe wandje, mba ku tona kutja vi hapo u ri vi mundu wandje, u ri vi momuinyo, mo suva na vyo, nu mo tjiti vi. You know? So check up on your people, love your people, advise your people. Tjindee ovandu veṋu norusuvero toho. It is very important, mena kutja vi sometimes nu o pressure ndji za konganda nu, i karira so much kutja vi i ku pushe kutja u ungure omutenya nouṱuku, omutenya nouṱuku. Nga ndi tji wa kauta okurimbira ove omuini otjorutu, orutu noho rwa urwa, you are exhausted, wa ungura tjinene, mena kutja vi, o tjiwa kutja vi konganda ku no pressure. Nandarire ovanatje ovaṱiṱi navi uriri, in their 20s or whatever, o pressure ndji ri komuatje ngo omuṱiṱi ngo nu is so much. We understand kutja ngahino wa randisa ozongombe, omundu me ye muno ngwi, mara I am saying, I'm not saying kutja ku nozonita konganda poo ovandu ave ungura okuhinda otjimariva konganda, mara nu mbe ri konganda nu tu pee orusuvero, mehee matu vanga okufeela kutja vi twa suverwa, tu novandu noho mbe tu tara kutja u ri vi, wa penduka vi poo nao. Yaka mara kutja ya hara ove enemy toho. Mehee okuhungira uriri tjiri, tu hepa orusuvero ndwo, tu hepa okusuverwa nokusupportwa. Iya, mehee, having said this, let me know kutja what you think in the comment section. I believe kutja mape kara nozo comment ozengi, ongwaye mo tja nai, ongwaye mo tja nai. Mara I've just given tips, kami o expert mo area ndji poo nao, ozo tips ngahino nḓe mba munu kutja ngahino maze yenene okuvatera ovandu vakwetu, otja ko experience zandje, nozo experience zangahino ovandu mba kara pamwe, kutja ngahino kape yandja mbari ndatu toho. Iya, okutja vi, mehee, share o video ndji ku nomundu ngu mo munu kutja vi will benefit from this. Subscribe ko channel yandje noho, kutja vi tjikando atjihe tji me posta, u tjiukisiwe. So, having said that, thanks for watching. I love you.